Elijah me ewe fansoun ese wor pungun ran. King Ahab, emon king mi fokkun ngaw, a forata ewe nios pwan ewe antare fan ekkewe ira fan iten ewe anumwan Baal. Iwe a ereni ekkewe aramas, Oupwe iotek ngeni Baal! Baal epwe pungatiw ran pun epwe tongeni mar masouen ami kewe atake. King Ahab a aueta eu imwenipin mi fokkun ningoch, iwe a ekienong ewe niosun Baal me enueniw non. Ewe king a ereni ekkewe aramas, Oupwe iotek ngeni Baal, iwe epwe epungatiw ran. Ewe soufos Elijah a nenetiw me non imwan we won ewe chuk, a for seni fau. Iwe a kuna ewe imwenfel fan iten Baal, a efisata an epwe fen kechiw. Iwe Kot a arap ngeni Elijah. Upwe aiti ngeni ewe king me ekkewe aramas pun ngang ewe ua epungatiw ran, nge esap Baal. Kopwe feino ureni King Ahab, esap wor omurenipwin me pungun ran, tori ekkewe aramasen Israel repwe kun seni ewe nios. Iwe ewe soufos Elijah a muttiritiw me won ewe chuk, a tori non ewe sonosonoch ian ewe imwen king a nom ia. A tonong, a sai seni kewe sounfiu, a sai foch ngeni ewe king o a apasa, Iei anon Kot, non unusen manauan esap tongeni epungatiw ran, tori kewe aramasen Israel repwe kun seni ekkewe nios. Iwe a mwitir tou seni ewe imwen king, nge Kot a mongungun ngeni, Kopwe feino openo unukun ewe chanpupu itan Kerit. Oua turufi Elijah! Ewe king a ereni noun kewe sounfiu, Eukano! Ousap mut ngeni epwe suno! Nge Elijah a fen feino. Kewe sounfiu ra sefeta ne kutta nge resap kuna. Ra sata kutta won imwan we won ewe chuk nge esap nom. Ra kutta ekis non kewe manaman nge esap pwan nom ikewe. Ina mo ika ewe king mei pwan fitir ne kutta nge rese fokkun tongeni kuna Elijah. Elijah a openo aropen ewe chanpupu Kerit. Iwe a kan un seni ewe chanpupu mei nimenimoch pwan patapat. Iteiten nesosor, mwirin ewe akkar a tota, ika pwan nekunion mwen ewe akkar epwene tuputiw, Kot a tinano ekkewe machang repwe uwano anan mongo. Chommong chommong ran Elijah a nonnom ren ewe chanpupu Kerit. Ekkewe monun nein ewe petewen ra chiechi ngeni. Pokiten ese wor pungun ran, kewe fetil ra enuwkung. Chon ira ra pwan moretiw, ese pwan wor uwan ekkewe ira. Iwe ewe chanpupu a pwan moreta. Ese chiwen wor met Elijah epwe unumi konik, nge Kot esap nikitano, esap tongeni monukano. Iwe Kot a ereni, Kopwe feino ngeni ewe sopw itan Sarefat. Ua fen ureni ewe fefin mi mano punuwan a nom ewe ia, epwe amongonuk me aunuk konik. Iwe ewe fefin a feino kutta an mwuch arap ngeni tittin ewe sopw, nge Elijah a pwereto. Elijah a tingorei ekis konik pwe epwe unumi pwan ekis pinawa. Iwe ewe fefin a ereni, A chok wor ekis pinawa pwan oil. Iei ua kutta amwuch pwe upwene umuni, pwe aipwe mongo fengen me nei we at, mwirin aipwene mano. Kosap epinukunukungaw, Elijah a ereni ewe fefin. Kopwe fori ekis pinawa fan itei. Pun Kot a apasa esap tongeni epwe it ewe pinawa, esap pwan po ewe oil tori ewe fansoun epwe pungatiw ran. Iwe ewe fefin a fori ekis pinawa fan iten ewe soufos Elijah, a pwan atifi ngeni unuman konik seni an we ito. Iwe a pwan amonnata eu rum fan iten Elijah non imwan we. Iwe a fis met Kot a apasa. Iteiten nesosor a chok mamasou ar ewe nenien mongo me ar ewe nenien oil, a nafoch ngeni ener mongo non eu chok ran. Iwe Kot a anonou ar ewe konik non ewe ito. Iwe a chok wor unumer konik ewe fefin, noun ewe at me Elijah. A chok pwan wor ener pinawa ese tongeni epwe iteno. Unungat ier a no, ese wor pungun ran. Nge Kot a ureni Elijah, Feino kopwe pwarikenong ngeni King Ahab. Iwe upwe pungatiw ran won fonufan. Nge Elijah a niwin sefaniti ewe fonuen Israel. Iwe a churi King Ahab won ewe an. Ewe king a mesesong ngeni Elijah, Esap en ewe chon aosukosuka kewe aramasen Israel? Apw, esap ngang, nefenem pun ka kun seni Kot. Kopwe achufengeni ekkewe aramasen Israel won ewe chuk Karmel, fiti fengen me noum kewe soufosun Baal. Iwe King Ahab a fori met Elijah a apasa. Meinisin kewe chon Israel pwan ekkewe soufosun Baal ra feita o chufengen won ewe chukun Karmel. Iwe non ei fansoun Elijah epwene pwarano ia ewe Kot mi ennet. Iwe sipwe fori ru antare, Elijah a apasa, eu fan iten Kot, eu fan iten Baal. Iwe sipwe wata ach kewe mwuch won ewe antare fiti kewe asor. Iwe ion ewe Kot mei ponueni ren an kenano an we asor, ina i ewe Kot mi ennet. Meinisin kewe aramas ra ponueni, Mei och, mei och. Iwe kewe soufosun Baal ra senata ar we antare, ra wata kewe amwuch won, mwirin ra wata ar we asor. Iwe ra iotek ngeni Baal seni nesosor tori neonowas. O Baal, ausening ngenikich, rongorong ngenikich, o Baal. Nge ese ponuenir. Ra neuwommong ne pupuchor, ra pwenni ar we antare, ra mweteta mwetetiw unukun, ra pwisin ekinasa inisir, nge ese fokkun ponueni ar kewe iotek. A tori epwene pwinino, Elijah a ureni kewe aramas, Oupwe kineto rei. Iwe ra feito ren Elijah. A senata ewe antare fan iten Kot. Iwe a tu och warawar unukun ewe antare, a wata ekkewe amwuch won. Mwirin a wata an we asor won kewe amwuch. Iwe ra ninata konik won ewe antare, a nitiw non ewe warawar tori a urono. Ekkewe aramas ra chok koton awiti met epwene fis. Iwe Elijah a nenneta nang a iotek, O main Kot, kopwe pwar ngenir ikenai pwe en ewe Kot mi ennet. Me mwen an Elijah epwene wes ne iotek, ekkei a feitiw seni nang usun inefi. Iwe a kenano unusen ewe asor tori kewe mwuch, pwan ekkewe fau. A pwan amorata ewe konik unukun ewe antare. Iwe ekkewe aramas meinisin ra puchoreta ra apasa, Ewe Samon i chok Kot! Ewe Samon i chok Kot! Iwe Kot a rongorong ngenir, a fokkun pwapwa, iwe non ewe pwinin Kot a epungatiw watten ran won fonufan.